Phung hên nsing rnơm ma ndeh klư. Phung ri nsing rnơm ma seh. Ƀiălah hên nsing rnơm ma Brah Yêhôva jêng Brah hên. He saơ nau Kôranh Brah lah: Phung aơ nsing rnơm ma ndeh klư. Phung ri nsing rnơm ma seh. Ƀiălah phung hên nsing rnơm ma amoh Yêhôva jêng Brah Ndu hên. Tâm nau Yuăn lah: Kẻ này nhờ cậy xe cộ, kẻ khác nhờ cậy ngựa, nhưng chúng tôi nhờ cậy danh Giê-hô-va là Đức Chúa Trời chúng tôi. Nê he saơ nơm bu lah: Phung Israel dôl tâm lơh, phung khân păng rnơm, phung aƀă tâm rnơm ma seh pral nchuăt. Rnơm đŏng ma lah păng ma ndeh klư khân păng, ma seh ngăch pral khân păng, bi khân păng nsing rnơm ma Yêhôva Brah Ndu. Nar aơ tâm ban mong bu kơi sau. Gâp mâu rvê ôh, ta ntŭk gâp gŭ. Ngai mi gâp geh, gĭt, prăk gâp geh, geh gâp geh, ăp nê gâp geh ni, jay en, business gâp. Mâu gâp rvê, gâp mâu khăch chêch ăp ri nơm ƀon nơm ôh. Đó là nhờ cậy sức mình. Ƀiălah nau phung nau Kôranh, ƀiălah phung hên nsing rnơm ma amoh Yêhôva jêng Brah Ndu hên. Nar aơ tâm ban oh nô, lĕ jăp ndơ he geh, bu dơi tâng he nau. Tâm jêng kô nhen ri nơh, Brah Ndu păng srô lah kan geh prăk ê rê lê, tât khĕt ôh khay, yo pôl, kha klah he ăn prăk kơ đôi. Mah kơ đôi, vàng kơ đôi, mâu hôm geh dơi nhô, he păng dơi nhô. Yun nar aơ oh nô rih jêng he, ăn he nsing rnơm ma Kôranh Brah. Tâm lĕ ntil nau geh, geh nau tât sa. He trênh tâm dâng đŏng, he khĭt tâm dâng nây, gưl 3. He saơ gưl 3, chăng katang hŏm tâm nau chroh, chăng katang tâm nau yơk, nau chroh yơk mbah. Yơ, Abraham nau chroh păng, ta ntŭk păng hăn, ta nây păng ndâk kơnăl ƀư brah ma Kôranh Brah. Ta ntŭk Abraham hăn, ta ntŭk nây yơh păng ndâk kơnăl ƀư brah. Abraham đi tới đâu, họ cất bàn thờ ở đó cho Chúa. Đó là điều Chúa không bao giờ bỏ rơi ông Abraham. He saơ ta nây, tâm trong 20, păng mâu geh nau vât vâng mâu lah vĭt đŏng ma nau Brah Ndu ton. Dôl mâu Kôranh Brah ton nây jŏ mâu lah gơnh păng mâu vât vâng vĭ va nau Kôranh Brah ton. Mâm ƀư, ƀiălah chăng katang lơn tâm nau chroh jêh ri tâm rnê ma Brah Ndu. Păng klo ma geh nau chroh katang lơn, maak lơn. Păng mâu riau. Dôl mâu i kâp gân nau Kôranh Brah ton. Mâu ngoai. He saơ ta mâu vât vâng, Yuăn gay lah chẳng có lưỡng lự hoặc hồ nghi về lời hứa của Đức Chúa Trời, nhưng càng mạnh mẽ trong đức tin và ngợi khen Đức Chúa Trời. Càng mạnh mẽ trong đức tin và ngợi khen Đức Chúa Trời. Ƀiălah păng chăng katang lơn tâm nau chroh jêh ri tâm rnê ma Brah Ndu. Ăn oh nô he, ŭch ma geh nau chroh katang tâm Kôranh Brah, dơi katang tâm nau rêh nsing rnơm, aƀaơ ăn he katang tâm nau chroh yơk mbah ma Kôranh Brah, lơi ta ŭch, lơi ta ria, jêh lơi ta he jât tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu. Ri Kôranh Brah he mra ăn ngăn moh ndơ he ŭch, ri he ria. Trong tâm dâng đŏng, ri trong 21, 22, trênh tâm dâng đŏng. Ta nây he saơ đŏng nau Kôranh Brah lah. Yorlah păng rnơm ngăn moh nau Brah Ndu ton jêh, păng ăt dơi ƀư rĭng nau nây. Trong 22, yor nây nau chroh păng bu dơi kuăl jêng sŏng srăng. Kôranh Brah kuăl Abraham jêng nau chroh păng, mâu jêng nau chroh ria. Yor nau chroh păng, jêng khlay ma geh nau chroh sŏng srăng, chăng katang yor nau sĭn ma Kôranh Brah. Kăn tăn du gŭ jên ma ngih Brah he, phung chroh he. Ăn ăp nơm he geh nau chroh chăng katang. Katang nglay săk he ri a, katang nglay săk he jêng khlay kơ nau, he có đức tin mạnh mẽ. Mâm ƀư nau chroh he chăng katang, he mpơl ma kon, ma sau, ma ndŭl, ma mpôl, tu sa tu rnăk sa, tâm bri mia đŏng, tâm nau chroh ƀon inh he đŏng. Yor oh kon nau ueh ngăn, ê munh mra triu, kơ ngăn hao. Jêh ri lŭ bơh ngih Brah he, yor oh kon ri mhôm ŭch rƀŭn, mhôm ŭch jât nau mĭn mbơ̆, jêh ri dah ma gŭ, lĕ gŭ lah. Jêh ri lah yor oh kon jêh ri kah miên mhôm rƀŭn rgum, nau, jêh kŏ miên rƀŭn êng, hên ŭch rƀŭn ta nê, miên lŭ du, hên lah mhôm dăch dah khân may. Kon ta yơh lĕ, phung mĭn mbơ̆, he uănh nau ri jŭk nơh. Jêh ri ma rnha lah, kơt geh ma jêng kơt Abraham jêng mbơ̆ tâm nau chroh, jêng mĭn tâm nau chroh. Ăn he i mĭn, i mbơ̆, i u, i che geh nau chroh katang, ri ma he geh ngih Brah aơ. Ndrel kon he ôh ta băk, tơlah he ôh ta băk, sĭt ma Kôranh Brah, he geh jêng ngih Brah. Aơ jêng ngih Brah, u che he kăl e. Kăl tơlah he mâu hôm geh kơ đah, gĭt bơh kơi gĭt lor bu lor he. Jêh ri aơ jêng nôk rƀŭn nong he. Oh nô Jrai he, oh nô Kơho he say. Đây là cái địa điểm mà chỉ thành công bởi đức tin của người cha, người mẹ, người ông, người bà đã xây cất cho mình một căn nhà. Cái công khó của anh em họ không bao giờ quên, dù là 1 đồng. Ri ta nê oh nô, lah he mĭn he ta nê, mâu gŭ khlay, ri khlay ngăn, ta nê khlay ngăn. Ăn nhôt nau chroh chăng katang, tât nau khlay lah he ta nê. Jêh ri ta nê bu is ki kon Brah nê. Gŭ jêh lĕ mâu phung chroh he, ăn geh, kah gĭt kơ ƀă, ăn geh nau chroh chăng katang, nau khlay. He tŭk lĕ mâu, he mbơh so.